Nos trovans pus d'on scrît fwért vî qui nos raconte l'istwére da Lambêrt, mårtirizé à Lîdje. Adon, quî èsteût-i ? On sint si populêre qu'èl Walon'rèye seûlemint, i-n-a 78 èglîses consacrêyes à s' no. On valèt qu'åreût-st-apris à djåzer à treûs meûs. Solon l' lèjinde, i vikéve påhûlemint avou lès djônès djins di si-adje, disqu'å djoû qui s' pére l'amina po d'morer amon l'èvèque dè diocèse di Tongue-Maastricht, Théodard. Li djône ome aveût dès talints po l'administråcion dès têres di l'èvèché, çou qui fêt qu'i div'na vite indispinsåbe ås-oûy da Théodard, qui sondja 'nnè fé si succèsseûr. Oh ben, tu sais, à l'époque, trois formules de latin et un savoir rudimentaire en mathématiques faisaient passer un banal quidam pour un érudit au savoir spectaculaire. Lambêrt èsteût sûr pus qui çoula. Ome d'on grand bon sins, djènéreûs èt fwért capåbe po l' catruzinme èt k'dûre lès djins à sûre lès vôyes dè Christ, insi nos vèyans bråmint d' djônes aprinde ad'lé lu. Al mwért da Théodard è 668, lès djins fît noumer Lambêrt èvèque. Lès timps n'èstît nin fwért ståbes. Dès guêres di famile opôzît continuwél'mint lès-eunes conte lès-ôtes lès divêrsès facsions dès Francs. D'vins cisse kimèlêye, Pépin d' Hèsta, mayeûr dè palås d'Austrazèye, ènnè sôrta rifwèrci, èt Lambêrt, lu, èsta mètou d' costé, mutwèt po sès prîses di pôzicion. L'ostilité inte lès deûs-omes, li prélat èt l' signeûr di guêre, dimora vîve. Lambêrt rivint à Maastricht è 682. Pépin, è guêre disconte dès pwissants vwèzins, lès Frisons, on peûpe payin, a dandjî di l'èvèque, lisqué s' djond avou sûtisté al crwazåde conte l'idolåtrèye. Li sint brîse on grand nombe d'idoles èt èvanjèlizêye li Toxandrie, ancyin no dèl Campène. 20 ans passèt, on n' dit cåzî pus rin d'vins lès scriyèdjes. Adon, l' 17 sètimbe di l'annêye arèstêye po l' djoû d'oûy à l'an 705, volà qu'i raspite. Oui, la région était alors tyrannisée par les gens de Pépin. Tyrannisée ? Bah, c'est-à-dire que des soldats se conduisaient comme des brigands avec les paysans. Et un jour, les serviteurs de Lambert tuèrent deux de ces brigands. Oui, mais c'est de la légitime défense, alors. Ah, pas pour le chef de bande, qui s'appelait Dodon. Un gars qui nichait dans une forteresse à Ans. Un seigneur pillard que suivait une bande d'adolescents agressifs et des soudards rompus à toutes les violences. Ah ouais, je les vois d'ici, les crapules, les tatoués, ouais, les balafrés. C'est ça. Volà tot l' minme, li teûle di l'istwére si droûve. Po l' prumîre fèye, li nom d' Lîdje èst scrît so papî. C'èst pourtant on simpe ham'tê, on rassimblumint d' mohinètes situwé so l' Moûse, èt fant l' toûr dèl mohone di campagne da Lambêrt. On p'tit viyèdje qui n' vout rin dîre, sins prétinsion, èt so lisqué va s'abate ine marche di vindjince. L'îdèye èst d' fé l' pê da l'èvèque qui s' creût l'égål dè signeûr Pépin. À l'êreûr dè djoû d' l'èrîre-såhon, i-n-a 13 siékes, on sèrviteûr aporçût å lon l' troupe da Dodon, qu'avancih è dèsôrde èt qui fêt dè brut. Sintinèle acoûrt po avèrti s' mêsse. Comprindant qui si-èn'mi èst tchåfé å rodje po tot distrûre, Lambêrt prind ine èpèye. Adon, sondjant qu'in-ome d'èglîse pout nin fé insi, i tape si-èpèye èt coûrt po-z-aler priyî. Vochal on tåvlê qui mosteûre l'assaut. Tote fèye, li pinteûre qui r'monte à 1488 n'èst nin tot-à-fêt djusse. Au Moyen Âge, on riprésinte li passé so l'ûzèdje dè timps. L'assaut èst brutål. Parints èt sèrviteûrs di l'èvèque si font côper l' bûzê. Lambêrt èst rèssèré d'vins ine pièce po priyî. Onk dès måvas sôdårs gripe so l' teût di strin, trivièrse, aporçût l' prélat coûkî so l' pavêye d'vins l' tchambe, lès brès' creûh'lés. Li brute lî èvôye ine lance avou ine flitche. Lambêrt èst touwé so l' côp. On ritroûv'rè pus tård on trô d'vins l' cråne di s' rèliquêre. Li moûde d'on priyèsse, minme di ç' timps d' såvadj'rèye, constituwéve in-acte d'ine råre gråvité. Èt ine fèye li vindjince fête, lès moûdreûs si sètchît-st-èvôye. Lès sèrviteûrs di l'èvèque qu'avît polou qwiter sins s' fé touwer riv'nît. I s' mètît à tchoûler d'vant l' cadåve di leû mêsse. Li dèpouye nètèye èt walpêye d'on linçoû èst-aminêye so ine barquète. On nêveû so Moûse èl ramina à Maastricht po l'ètèrer. Le meurtre de Lambert est un cas avéré de faida, c'est-à-dire une faide. Mais c'est quoi ça, une fête ? Mais non, pas une fête, une faide, F-A-I-D-E. Hein ? C'est le droit et même le devoir de vengeance privée qui existait chez nos ancêtres les Francs. Oui, mais si tout le monde a le droit de se venger comme ça, ça serait un peu le chaos. Ouais, quand même. Ben, c'était une époque fort agitée. Li moûde, don, di sès parints aveût autorisé Dodon d'aveûr ûzèdje dèl fwèce po s' vindjî, assuré qui l' lwè pèrmètéve li wergeld po rach'ter s' dreût dès côps à dès pris foû mèzeûre. Mins l'acostumance èsteût ossi dèl fé sins èsse pûni. Adon, lès trèpassés di l'èvèque, minme s'il avît stu dès brigands, n'åreût rin candjî à l'afêre. Li song dimandéve li song. Pèrsone ni sèreût porsûvou po l'assassinat da Lambêrt. Bin pus tård, nos trovans d'vins lès scriyèdjes ine våriante di l'istwére. Nosse Dodon åreût-st-avu ine soûr, Alpaïde, mame dè futur Charles Martel èt deûzinme feume da Pépin. Ah wè, mins l' libèrtin ènn' aveût dèdja ine. Ç' n'èsteût nin råre è ç' timps-là, mins Lambêrt èsteût v'nou po fé rimostrance à Pépin. Èt Dodon vindja pus tård l'insule fête à s' soûr èt à s' binde. Èco l' vindjince.